Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead: A New Frontier uff Pälzisch. Wir machen ach gleich weiter beim Gespräch mit dem David. Das wird jetzt wahrscheinlich ach nochmal richtig spaßig. Weil der is ach uff 180 und wird jetzt wahrscheinlich aaspreche, dass ich ihm die Fraa geklaut hab. What are you doing? Und merkt, dass er nix mehr hat. Los, spring. That's a long way down. You'll fall fast, but you'll fall all the same. Das wird jetzt nochmal richtig Ärger gewwe. Come over here. Oh, oh, vielleicht will er mich runterstürze. Or are you afraid of me too? I know the rest of them are. Right? I won't lie to you, man. You have been acting pretty scary. So you are afraid of me? You brought it on yourself, David. David wird sich das merken. Ich bin aber, wie gesagt, ehrlich zu ihm. My wife, Javi. My son. They look at me differently. Ja. Maybe you're seeing them differently. I want to show you something. Stand with me. Oh, nee. Oh Gott. Scheiße. Ach komm, ich geb ihm noch emol e Chance. Noch emol, ich hoff, ich bereu's net. Ach du Scheiße. Ja, das is natürlich en Ausblick, den ma gsehe hawwe soll. Du hast dich neben deinen Bruder gestellt. Why the hell are you smiling? See that sewer line over there? Perfect placement for a trench. That hill about 100 paces west of it. Sniper's wildest dream come true. I'm a soldier, Javi. I see this landscape like a painter sees a blank canvas. Klar, Soldate sehen sowas auf jeden Fall annerscht und taktisch. Das is klar. I'm a soldier. This makes sense to me. I was made for this. I thrive in this. Maybe it's crazy. But sometimes crazy things make sense. If only a little. I'm surprised you understand. Ja, ich versteh's schon. Man will ja, man hat ja ach früher en Beruf gehabt, in dem ma uffgange is. Eventuell. Ja, und grad en amerikanischer Soldat hat doch e annere Mentalität. Call yourself whatever you want. I still see you as my brother. That is kind of you to say, Javi. I wish I had your heart sometimes. Es is en so schwieriger Charakter, der Typ. I wouldn't change, Javi. I always have. Es is so en schwieriger Mensch. All you ever tried to do was get me to change. Only because I couldn't bring myself to do it first. Ja. It's the one war I could never win. Das is ach sowas, das ma immer auf annere projiziert. Is it because I don't know how? Or because it's impossible to change who you really are? Das is sehr, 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 sehr schwierig bis unmöglich. Das kann ma aber nur selber mache. There's a way. There always is. No matter how lost you are. You just have to keep looking until you find it. Looks pretty messy. David weiß deine Loyalität zu schätzen. Maybe you're right. Maybe. Just gotta live long enough to find out. Aber ich muss jedem e Chance gewwe, wenn ma den Ort hier wieder sauber kriege wollen. You did. Thanks for that. So now, will you step back? Sure. I found them! They're up here! Oh, was kommt jetzt? Careful, Javi. I ran into... Oh. Oh, die is wohl ach net so gut auf uns zu spreche. She's still outside when we checked on the entrances. There are muertos everywhere. We got her inside just in time. Seriously, I've never seen so many muertos. Ah, it's awful out there. That was the right thing to do. Proud of you, buddy. Ava, about earlier. Es tut mir jetzt ach leid. Oh, oh. I guess I owe you an explanation about what happened on the stage with Joan and Tripp. You don't have to say anything to me. Your actions said plenty. Na, mit der hab ich noch so Schisse. But go ahead and say whatever you want. I stand by my decision. I'd do it again. Das is hart. Ich mag die eigentlich ach. Ich mag die jo eigentlich ach. There's so many. They're pouring in. Aber den Tripp hab ich irgendwie mehr gemocht. You don't know the half of it. The herd has taken over Richmond. The streets are filled with walkers. With that hole in the wall, this city is fucked. Das kann ma so sage. No one is. Aber das is ach so e Soldatementalitätsfrau, die denkt ach sehr logisch. The fuck have we done? So what do we do? I don't want to die up here. None of us do, Gabe. Tja, sin ma mo tapfer. Take out each and every one of them. Kill them before they kill us. I saw construction Gabe gefällt dein Plan. Bulldozers and stuff. What if we use one of those to just, I don't know, run the muertos over? Naja, for de Aafang. That's over by the motor pool at the water tower. We could use the highway overpass to get to the water tower. Come on. Let's jump. Hoho. Okay. Das is aber sowas wie bei dem Deel wieder, das is alles nur Filmsequenz. Ma hat nie die Möglichkeit, selber wohin zu gehe. Das is etwas schade, wie ich find. Das is sogar noch e größere Steigerung als in Staffel 2. Dass ma nur in einer Filmsequenz mit Entscheidunge eigebunne is. Das find ich doch wirklich sehr schad. Bei The Walking Dead Michonne hat ma e bissel mehr Freiheit gehabt. Das fand ich sehr viel schöner. All of you. Let's move out. Okay. When we found Kate earlier, she hugged you. Ich wusst, dass das noch angesproche wird. Why was that? Just wondering. That can only mean one thing. She likes me more. Not a great time to joke around, Javi. Naja, das is kein Witz gewese. Ich versuch halt ach wirklich immer ehrlich zu de Leut zu sei hier. Weil ich denk immer, dass das am beschte wär. Oh nee. Ach nee. Der arme Vollbart-Typ. We need to be careful up here, or else the exact same thing will happen to us. Stay sharp and do not fire your guns. Ja, deswege hab ich ach de Basie dabei. That guy was all alone. We're not. Die Ava wird wohl sowieso zum David halte. Das sollt ich ach noch im Hinnerkopf behalte, dass die zwee Verbündete sin. Everyone hold back. Let Javi and I clear out these walkers. Okay. Zack. Ich mag das Geräusch von dem Baseballschläger. Good to go. Let's move. Okay. Zum Glück sin die langsam. You okay, bud? In dem geht ach e Menge vor, in dem Gabe. Dad used to ask me what I wanted to be when I was a man. And I'd point at him. He always liked that. I thought he was such a great guy. It would always make him smile. Every time. David may not be perfect, but he's not the worst role model in the world. Maybe. Aber er sieht sein Vater jetzt ach annerscht. Okay. Die kann's also ach. Na gut. Aber immer wachsam bleibe. Never be like your uncle. He told me that all the time. Don't be a man who relies on other people to solve your problems. Oh oh. Because then you're not a man at all. I used to think he was right. Not anymore, though, Javi. I can only hope I grow up to be like you. Gefährlich, en annere so zu denunziere. So, here's hoping. Oh, well, thanks, buddy. It means a lot. I'm sorry I never really said it before. I should have. Really, thanks a million. You're welcome, a million. Der hat aber ach e Menge Fehler, der Klee. Aber er probiert halt ach immer 's Beschte zu mache, is aber definitiv seines Vaters Sohn. Von seiner Handlunge her. Ich hoff aber, dass ach der sich ännere kann und etwas mitfühlender wird. Grad mit der Hilfe von der Clementine, die sowas ach gut gebrauche kann. We're gonna have to go around the side. Die hat ach so viel Scheiße durchmache müsse. Okay. Do kommen die auf jeden Fall net geschickt vorbei, die Walker. Well, no time to waste. Come on. You know, I didn't think there was much that could scare me anymore. And yet, here we are. Scheiße. Just goes to show you, life is full of surprises. Fear is the coffee of emotions. It wakes you up, keeps you sharp. Can be a friend if you let it. Das is geil. Angst ist der Kaffee der Emotionen. Okay, jetzt kann ich mich mal endlich frei bewege, aber nur für die Passage hier. Schon etwas schade. Natürlich. Grab my hand. So. Dankeschön. Dankeschön, Ava. You've got to be more careful. Ja. Nein! Shit! Oh my god! Ava! Fuck! God damn it, no! Scheiße. I was gonna die. She saved my life, David. She would do it again, too. David weiß Avas Mut zu schätzen. Kick my ass if she knew I was sitting around. Scheiße. Jetzt hammer die a noch verlore. Ich frog mich, ob das beim Tripp jetzt a passiert wär. Oh Mann, Kacke. Um die tut's mir echt leid, weil ich die ach gemocht hab, die Ava. Das war Have to get across. Echt e mutige und e Toughie. Die hab ich wirklich gemocht. Ah, Scheiße, dass man die Leit dann wieder so schnell verliert. Das ist so heftig in The Walking Dead, mal wieder typisch. Ah, Mann. I know Gabe doesn't see it, but David really is trying to look out for him. He's not doing the best job. Hä? Do latscht grad Tripp rum. One gives you Habt ihr a das gesehen? Book to raise a kid. Rechts im Sure shit, though. Bildschirm is grad Tripp rumgeloffe. One thing I don't get though. Das war wohl ein Fehler hier. Think he was helping AJ by letting him go? Why did he stop guarding him? Maybe you should ask him that. It might be that he just didn't care. Not everyone's like you, Clem. Not everyone wants to take care of a baby. I guess not, but after you put in all that work, Ja. so much of your heart. AJ was a brat. Oh, hör uff. Hör uff, die Clementine zu reize. Kicked you out, Clem. I'd already raised two kids. Thought it'd be a piece of cake. Not with that tyrant. Is that why you gave him away? We had a bad winter. Destroyed every crop we had. I couldn't leave Richmond. And AJ couldn't stay in Richmond. I gave AJ to Lingard and told him to do whatever he had to to save his life. I miss that brat. Sei Art hat er sich also auch gekümmert. Never asked Lingard about it again. Though I've wanted to. Well, sounds like it was your only option. You did the right thing. I hope so. I think about it. Every day. It wasn't easy, Clem. Remember, far as I knew, I'd already lost two children. Wasn't any easier with number three. Klar. It's never easy. Ich hoff, em Klee geht's gut irgendwie. Keep all of us alive. And hope that that's enough. Enough for atonement. He was a brat, huh? A goofy little brat. You were trying to take care of him. Sometimes that's not so easy. Reminds me of someone who did the same thing for me. You did the right thing. Okay, simmer do konform wenigstens in derer Aussag. Hoffentlich latscht jetzt net nochmal so en Geistertrip hier durch die Gegend. Das muss echt irgendein Fehler gewesen sei vom Setting hier. Do muss irgendwo ein Wurm drin gewesen sei. Shit. Chopped right in half. Das is häufigerweise, also das is häufig tatsächlich das Problem, wenn so Ding abstürzt, dass die Leut rauskatapultiert und dann zersägt werden. Das passiert sehr häufig bei Helikopterabstürze. The hell happened here? Okay, was haben wir do? Propellerflügel oder noch grapsch ich jetzt mol net. There's the water tower. Not too far away. Haben wir do noch was? Fallschirmspringer. Oh. There's the other half. Hi. Dem geht's ach gut, der hat ach die Time of his life. Was haben wir do? Lücke. No way we're jumping across that. Bestimmt net, ja. Das is aber ach so e eklige Art, do rüber zu komme. Das sollt ma auch net wirklich mache, das sieht net sehr stabil aus. Aber das ist das Einzigste, was mer noch mache können. Ich weiß ja net. Wirkt net sehr stabil, oder? You're not thinking. It's that or go back. Die Kinner hält's eventuell aus. That way it won't break on the first swing. Ja. I'll go first, Clem. Oh oh. Der Erschte hat natürlich immer das meiste Risiko. Get a long run up, but not too long. If you take too many quick steps, you'll propel yourself upward instead of out. Same with your jump. Just run off the end, don't leap. David. Try not to. He's got this. Ja, aber trotzdem, I do. e paar Tipps können doch net schade von jemand, der auch schon mal mit Hubschrauber gearbeitet hat als Soldat. Dort hätt ich auch jeden Tipp annemme, den ich kriege kann. Ah, so wollen se das mache. Okay. Kapiert. Net schlecht. Dann die Clementine als nächste. Come on, Clem. Ja. Your turn. Oh, bitte passier jetzt nix. Bitte passier jetzt nix. Oh, Luft aaghalte grad ewe. Oh. Kate? For the record, I do not trust this thing. Not at all. It's one thing for the kids to swing across, but us? So you'd rather stay here? I thought you wanted to fix things. Yeah, yeah. You're right. Immer auf Kurs bleibe, Seemann. Okay. Here goes nothing. Mit ihre gelbe Aache. Okay, jetzt gucke mer mal, wie die sich dabei aastellt. Ja, okay. Als nächstes der Javi und dann der David. Das is wohl der, You're up. der David is doch der Schwierigste. You should go first. Oh, you're definitely lighter. Na komm. After you. Show me how it's done. Okay. Pay attention. Wenn, wenn der Schwerschte drüwe is, mal abwarte. Aber das is ja eigentlich der Schwerschte. Der is größer und der hat mehr Muschkelmasse. Hat aber noch ghalte. Okay. Jetzt wird's bei uns wahrscheinlich so richtig übel. Natürlich. Hang on! Scheiße. Das war so logisch, dass das passiere wird. Warum war's nur so absolut klar? Nie kann ich's auch mal einfach haben. Hör uff, du Gsicht. Wäh. Scheiße. Zack. Jetzt nochmal auf de Schädel druff, de Schädel verbädeln. Ja, ich hätt zumindescht nochmal auf Nummer sicher de Schädel kaputt getrete. Oh my, fuck that. Seriously? Fuck you, helicopter. Das wär auch meine Reaktion gewesen. Almost there. Okay, aber das ham wir jetzt ach gepackt ohne Verluschte. Obwohl es sehr voraussehbar war, dass beim Javi sowas passiert. Wär ja auch zu schee, wenn sowas mal ohne Zwischenfäll geht. I miss when all we did was track the herd. From a safe distance. We need to get down there. Natürlich. We're not getting anywhere without one of those vehicles. It's not like we can just ask all those walkers to move out of the way. Man kann se aber ablenke. How about we make some noise and distract them? Genau. We could use that generator. Genau. It's a great idea, Gabe. When'd you get so smart, Gabe? Respekt. Wie nett. You really aren't the same kid I remember. I'm impressed, really. It's pretty obvious. Should have tried noticing. Definitely paying attention from now on. Proud of you, Gabe. Thanks. We still gotta get to the generator somehow. Ja, nimm das Lob ruhig mal an. Ja, wie machen wir das? Cut a walker open and cover yourself with its guts. Then you can slip right through them. What? That works? You can do that. Huh. Learn something new every day. Ja, okay. So, who's gonna do it? Ziehn mer Streichhölzer. Ich will net. Javi, you've been willing to do some crazy stuff for me before. I know shooting Conrad wasn't easy, but it showed me I can always depend on you. Oh cool, des hat die Of course. Das hat die Entscheidung gebracht, dass er mich jetzt wirklich als absolut vertrauenswürdig ansieht. Really bad. Like, way worse than you think. Vielleicht so schlimm, dass sogar ich's rieche könnt im richtige Lewe. Ich mit meine nur 12 Prozent Geruchssinn. Okay, was mache mer jetzt? Hämmer Messerle dabei? You'll do. Du wirst reichen, das Hemd hier. Komm mal her, du Hauthemd. Igitt. Pfui Deiwel. So. Na gut. Okay. You could do this, Javier. Also dann. Irgendeiner muss es ja mache. Ach. Fucking. Oh, God. Oh, I think. Let me see. Lecker, wenn's schon grau is. Eingeweide benutzen. This sucks, this sucks, this sucks, this sucks. Do you just literally eat shit all day long? Is that why you smell so bad? Okay. That better be enough. Gut, alla. Na dann. Langsam durch hier. Erreiche den Generator, ohne die Aufmerksamkeit der Muertos zu erregen. Ah, na. Und mit flammenden Schwertern durchbohrten die Aramäer die Augen ihrer Mitmenschen und labten sich an dem, was hervorquoll. Och Mann, is das so widerwärtig. Mach ma nix. Hör uff, hau ab, du Stirnbandträger. Ach, Scheiße. Na, wart ma hier, bis die do vorbeigestolpert is. Hör uff, hau ab, du Ding. Okay, do is e Lücke entstanne, an dere könnt ich vorbei. Ah, na, der Herr Unterkieferlos. Igitt. Der kann zumindest nimmi so richtig beiße. Hau ab, du Unterkiefer-Man. Kotz. Hör uff. Guck mich net so bleed an, du Pixelgesicht. Na dann, jetzt hau doch mal ab, du Pixelgesicht. Lass mich doch mal in Friede und dreh woanders dein Kreise. Na dann. Das müsst aa locker. Ja, do kenne mer uns jetzt unuffällig uff die Seit stelle und dann lasse mer die mal aa dormle. Jetzt aber ganz, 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 ganz leise und langsam. You did it, Javi. Ja, do hole mer uns mal die Schlüssel. Now that we're here, let's find something we can take out all the muertos with. Definitely. We're saving the city before we do anything else. Jo. We gotta find something to seal the breach with. All we need is the right vehicle. Tja. Oh, that's not gonna do the job, man. Yes, it is. What are you doing? The right thing. Opfert er sich jetzt oder was? We're all leaving. What? And going where? You saw it yourself. We're surrounded by the herd. I'm taking my family out of here. Oh oh. You helped keep them safe, Clem. You're coming too. Oh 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 oh. Let's go. Der will sich einfach aus der Verantwortung pisse hier. Can't wait around. This is bullshit, David. Gute Idee, David, genau. Absolutely not. Everyone in Richmond will die without us. Richtig, wir kümmern uns um Richmond. They don't matter, Javi. Don't you get that? Boah. This all started the day we knocked on Richmond's door. We brought this on these people, all of us. We Richtig. can't abandon them. Not after what we've done. Wir haben nur wieder was zu erledigen. Back to the last place we were a family. Oh oh. We're starting over. We're all together again. Finally. Oh oh. It's time. All of us. Das ist wirres Geschwätz. New life. That's crazy talk, David. Home is gone, just like everything else. I thought you guys were gone once, and I was wrong. Maybe you're wrong too. Ich will nach wie vor den Menschen hier helfen. I'll go with you, Dad. Oh oh. Gabe! He's my father, Clem. I'm sorry, but you really wouldn't understand. Think this over, buddy. Gabe, Na gut. Is this what you really want? Dann loss er ach, ja. I know it's scary out there, but I have to. You don't have to be afraid, Gabe. Das muss er für sich ach entscheide. Mariana happen to you. Wow. You have my word. I will protect you the right way. That's fucking bullshit, David. She was lucky to have us. At least we were actually around to raise her. Javi, just stop. This is what I want. Na dann. I understand, Gabe. I'm still going back. I won't be able to live with myself if I don't try to help the people in Richmond. Das seh ich genauso in dem Fall, ja. Wir henn e Verantwortung hier. If you do that. Richmond is compromised. It doesn't matter if there were five of us trying to save it or 500. We'd all die. I know a losing battle when I see one. We're moving out. Everybody get in. That's an order. How fucking dare you? Ja. Gut gemacht. What will it take, David? What will it take to show you that you do not get to do that? We are not your soldiers. Richtig. Run away home. Be a deserter. I am done with you. Gut, das war aber nötig und notwendig. Let's go, Javi. Why the fuck do you think he would go with you? Ja. Motto hi. Tell him. What the fuck is this? Sin mer mal ehrlich. I love her, man. Du hast eure Beziehung verteidigt. We're in love. Domit muss er jetzt ach zurechtkommen, der Liewer. I should have known. I should have known the night Pa died. The night you weren't there. Ah, jetzt gibt's en Showdown. Worthless to you, just like he was to you, just like I am to you. Well, it's time for you to finally learn what blood really means. David! Ich hoff, ich hab die Leit uf meiner Seit. Brother. David! Stop it! Fight back. Tja, manchmal muss man's mache. Und der is an de Grenze. Der versteht's nur so, der Herr Soldat. Du hast dich entschlossen zu kämpfen. Fuck you, David! Jesus Christ, stop! Oh, Bastard! You're not taking my family from me! David, no! die hoscht schun lang verlor, David. Fucking asshole! Fuck you! Guys, stop! That's enough! Both of you, stop! Ich will ihn ja nit umbringe, aber er lernt's nur so. Ich hoff, dass er dabei jetzt nit stirbt, aber er muss es uf die harte Tour lerne. Weil er's nur so kapiert. Mit dem kammer nit redde, nit in dem Moment, wo er so ufgehitzt is. Und genau des wird immer wieder bassiere. Er wird immer wieder vor lauter Hitzköpfigkeit sein eigene Sohn noch in Gefahr bringe. Sogar sein eigne Bruder bringt er in Zorn oder will er in Zorn umbringe. Des wird net klappe, seh ich schon. Ba, ba, ba. Irgendwann is aber mol Grenze erreicht, David. Holy shit! Ups. Oh Mann. Okay, jetzt gege die Muertos. Wie gesagt, ich wünsch ihm ja eigentlich den explizite Tod, aber er muss es halt einmal lerne. Der David. Und er kapiert's nur so. Und ich glaab, ich liebe dich hätt ihn net gerett. Na gut, David! dann separiert euch. Wir sind nur noch zu What the hell is he doing? dritt. Die hauen ab mit dem. Ja. Die zwee sind fort. Gabe muss selber wisse, dass er mit dem Arschloch weggeht. We can't wait any longer. We have to go help Richmond. Und wir müssen Richmond helfe, genau. That bulldozer. But Gabe! Gabe wanted to go. He did. We all heard it. Richtig. You're right. Man kann niemand zu sowas zwinge. Also zumindest sollte man das nicht. Man kann es natürlich, aber man sollte es nicht. I'll go after Gabe on that motorcycle if you don't. Nein, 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 nein. I'll go with Kate on the bulldozer. Are you sure you'll be okay without me? I can take care of myself. Die geht mir net hinnerher. Time. Clementine schlägt vor, sich aufzuteilen. I've been here before, more than once. It's not gonna end well for everyone. You have to decide. Oh Mann! Go after Gabe and David, help Kate save Richmond. Know that. Don't worry about me, Javi. I'll be okay. Oh nein! We're running out of time. Scheiße! Someone has to go after Gabe. I guess I'm that someone. Okay, then I'll go help Kate. Ja. It's a smart idea. Kate and I will watch out for each other. Die Clementine loss ich do net allee hinnerher renne. Mann. Ich hätt eigentlich lieber Richmond geholfe, aber die Clementine kann ich do net allee hinnerher renne losse. Yes, ma'am. Mann, Mann, was e Entwicklung. Na gut, da muss das sei. Trophäe erhalten in Kupfer, Familienwerte. Und ich deet sage, do drum kümmere ma uns morge bei Let's Play The Walking Dead: A New Frontier uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morge. Eiern Yankee.